محرم هاتیە، مانگێ عەزای ئالێ عەبا، ناڵێ ناو دڵ می بخە و ناڵێ وای سەبا. یا حسین، قەسەم وە خوین پاکت، وە لێو هشک و سینەی هەڵاکت، نەبا تا مردن بوەمەد لە یاد، هە خوەم وە قوربان خاک ژیر پاد. وە ناو خودای گەورە و مهرەبان، گشت وەخت ئەزیزەیل وە خێر و سڵامەتی. لە مانگ محەڕەم، لە بارگای پڕ لە حزن و کارساتبار دەرحەق وە ئیمامەیل ئەهل بەیت، وە تایبەت ئیمام حوسەین سڵام خودا لەلی، هاتمەسە خزمەت گشت ئەزیزەیل تەماشاکەرەیل کەناڵ ئشراق ئاسمانی، تا شەوق بخەیمە بان یەکی لەو مەتەڵەیل یا چیرۆکەیل کەربەلا لە بەرنامەی چیرۆک شایرەیل. ئمیدەوارم وە دڵ ئیوەیل ئەزیز بوود. ئمڕوو وەگەرد ماموستای ئەزیزمان، شاعر پڕ هەست و جوان، ماموستا زاهر حەبیب. سڵام ماموستا زاهر، وە خێر هاتید وەبان سەر. بانە چەو، علیکم السلام. سڵام گەرم ڕا جەنابد و برادەرەیل لە قەنات ئشراق و برادەرەیل خوەشکەیل تماشاگەرە قەنات ئشراق. دەم و نەفەست خوەش بوودن. یەکمین پرسیار ماموستا زاهر، یەکیگە لەوانە کە من خوەم شەخسیەن وە تایبەت ماموستا زاهر ناسم کیە، و باوەڕ کە فرە لە تەماشاکەرەیل کەناڵمانیش زانن ماموستا زاهر کیە، وەلی دووس دریم گەورامان بکەیدن و کورتەنامەیگ بویشیدن ماموستا زاهر کیە؟ فرە، فرە، فرە مەمنونە دانم. واللە ئیمە من زاهر حەبیب قاسم، قاسم نایلەسیە وشنە پێ لە منەلی. و مەدرسە لە منەلی تەواو کردن. ئیجار معهد معلمین لە بەغدا. ئیجار تعیین بیم لە ئاوایی لە منەلی، لە تەحمایە. ئیجار لە ندا. ئیجار وە تەنیا بیم طبعا، چما عەسکەری بیم. وە تەنیا لە مەدرسە بیم، خۆم وە تەنیا. ئیسە تەنیا نیت، ئیسە تەنیا نیت. ئیجار دی بەڵێ. نەقل بیم ڕا بەغدا 17 ساڵ لە عوبەیدی. ئیجار وەختی درس مەدرسەی کورد الفەیلیە کردن. وەمە دەس خوەم ماموستا حسین جاف و دکتۆرە ئەزهار و لق پەنج و برادەرەیل لە یەکەتی و یانە گشتیان دەسمیەتم دان مەدرسەی کورد الفەیلیە کردیم. الحمدلله مەدرسەی تا ئەسە ناوی بەرزە. ناوی دەرێ. دەم و نەفەست خوەش. لە بان ئی تەنیاییە، ئی مەنەلیە، تەحمایە، عوبەیدی، ناو ئەیانە ماموستا زاهر چوو وەرەو شعرەو بوی؟ واللە ماموستا خوەی شعر، یعنی، هەر کە هات نیەو بشیمە بوومە شاعر. گشتێکی توێنی قسە بکە، وەلی گشتێکی نەتوێنی شعر بنووسی. نەتوێنی شعر بنووسی. تو، یعنی، خودا سبحانه وتعالی یە موهبەیەگە دێگە ئایەمەگە. بەهرەیگە. فا وەختی ئراد تیە شعرەگە، ت نیەزانید، یعنی، چوی ئراد هات. فکر کەید وە باوەتێگ، فکر کەیدە پێ. و تنیشە ئەی قسیەیل نازارە، رەتبیان کەی، سەفتیان کەیدن بووە وە مل موسیقی خاسێگ، یا مشنە پێ بەحرێگ، رەتبێ کەی بووە یە قسیەی جوانی، ئەی قسیەی دە باید شعرەگە، یعنی، داشتوی چوی هەدەف داشتویدن. شعر بێ هەدەف نیەوگن. حتما. هەرچی ئایەم شی زیاتر بخوەن، زیاتر زانید، زیاتر نووسید. حتما. فا ئیمە وەختە وسا لە منەلی مەکتەبێ بوو، وەخت مەدرسە خلاص کردیم، ئێوانە چیم ڕای مەکتەبە شەو هاتیمەو. یا کتابی وە دزی باوگمیانەوە بردیم، وان بەدی هات، با مەدرسە بخوەنیم. ئەوە دزیەو کتابی بردیمن، چیم ڕا باخەیل، یا لە دەیشتە، خوەنیسیم ئێ کتاوە، یەک جا، دو جا خوەنیسیمێ، فرە حفظ کردیمن، شعر فرە حفظ کردیمن، هەر کەس مەتەن شعر وەت، خوەشمان هات گوش دایمە پێ. یعنی، شکر باوەت بشم، یەکی فزوڵی بووگن، بەهای قسیا بایا. الحمدلله من فرە نویسام ماموستا. فرە، یعنی، لە مەدرسە متوسطە بیمن، لە ئەعدادیە، هەر پەنجشەمەی دەرچم، یا خوەنسم، یە شعرێ خوەنسم. بەڵێ، ماموستا تیش یارمەتی دا وە زیاتر ئی لەهجەی خوەمانە بیشم، لەهجەی کەڵهوڕی یا فەیلی، فرە دەوڵەمەنە. هە وشەیلی فرەسە. توێنید ئەڕای شاعر یەک بوودە یەک مەجال فرە گەورایگ ئبداعەتی بکەیدن. جەنابت هەم وە کوردیەو نویسای هەم وە عەرەبیەو باوەڕ کە لە ئەو شاعرەیل کەمەیدە وە هەر زوانەگە نویسیدن. وڵا ماموستا، مە، یعنی، عەرەبی نویسم، هەم فەسیح و هەم شەعبی. کوردیەگەی خوەمان ئیمە وە داخەوە زانید لە شاری بویمن، زوانەمان قەیەخە بوی. ڕاس. نازانسیم قسیە کوردی بکەیمن. ڕاس. هەرکە قسیە کوردی بکردا دویای 74 ورەیلا، بەڵێ. قسیە بردنێ، بردنێ ڕا غەرامەی خستن، یا 10 دینار غەرامەی خستن. بەڵێ. ئیمە نویسام، من فرە نویسام وە داخەوە گشتی چ یعنی ئایەم وەداخەوە. لە ترسمان کوتوبیش داشتیمن، سزانیمان. ڕاس. نەزانسی کەی تێنەوە ناو. ماموستا وەختە باتانەنا ئەزیەتت دان. ئەگەر زنە چاڵ نەکردن، خستن دە زندان دی هەر دەرنەچی. وەی جور بی. سجل کریم، مەسەلەن، ئەڕا شاعرەیل ئەوسا و مسجل بی بچگا. بەڵێ، ڕاس. شکانیمان فڕیان دەیم وتی بلەگە و ڕاس. لە ترسا، ترس بی. یەکی توی شەر باگن لە بانە چشتی خوەی، مەقسەد خاسی توای گەلی، لێ چشتا توای، بەس تو مقابلت وە گەن زانی. بەڵێ، حەتمەن. بەڵێ. مامۆستا زاهر چ سوودی وەرگرت لە شاعرەیل مەنەلی؟ مەنەلی شار کوردەواری خۆمان پڕە لە شاعرەیل. مامۆستا زاهر چ سوودی وەرگرت یا چ ئستفادەی کرد لەو شاعرەیلە؟ وڵا مامۆستا ئیمە ئەوسا لە لامان بی، خودا ڕەحمەت بکە، شاعر میران. میران. ئا، میران ئیمە، یعنی، هەم شکل قەومە، قەوممانە. فێ هەر شەو، مەتەلەن دو شەو، سێ شەو یە جا میوانی کردن لە ئاوایلە. فەچیمن ئیمە گووشە دیتەکانیمن. فرە لێ حفظ کردیمن. وە زانیدن، یعنی، عمر وەختی تا هەرچ گەوراترەوە بوو، کەمێ، زاکرە تەواو زاکرە. حافظەت وە قەولی فارسەوە تێ نیەمینێ. ئا، نیەمینێ شکل ئەوسا. یعنی، مەسەلە ڕوسی خوەنسم، وەت زاکرە ئایا مەشکلە کیسێ گەورەیگە، تا هەکەیدە تێ، هەکەی تا پڕەو تا پڕەو بوو. دی چشت جدید. نیەک ئا. استقبال نیەکەی. کوانەیلیش وەر نیەگری. وەر نیەگری. ڕاسە. فا ئیمە فرە ئەوسا لە لیان زانسیمن، لە هەن میران زانسیمن، هەن جانی زانسیمن، بەڵێ. شیرین و فەرهاد، شاکە و خان مەسیر. شاکە و خان مەسیر. یعنی، فرە شعرەیلەگان حفظ کردیمن. ڕاسە. ئیمە داشتیمن ملا نامدار. بەڵێ. خودا ڕەحمەتی خودا بکەی. ڕەحمەت خودا. داشتیمن باوگ لوئەی، خودا ڕەحمەت بکەی، ناوی لە فکرمەوە چ. ئەوە هەم شاعر، هەم کوردی نویسا، عەرەبی نویسا، تورکی نویسا، فارسی نویسا. جار جار هات لە کفاح نیشتیم، لە چایخانە نیشتیم، ڕامان خوەنس. بەڵێ. یعنی، وەرج لە دەور 10، 15 ساڵ لێوا. بەڵێ. ئا، هات لە چایخانە نیشت، خوەنسیمن. سلێمان. سلێمان عەلان. سلێمان عەلان. ئا، خودا بەڵێ. ڕەحمەتی بکەی. خودا ڕەحمەتی بکەی. ئیمە کوڕێ لێ ڕەفیقمان لە مەدرەسە وەلمانە بوو، لێ مەحەلە بوویمن. فهات لە لامان لە چایخانە نیشتیمن. ئەمجا ڕام ئەی جور کاری مامۆستا زاهر وەختی لە میران خودا وە ڕەحمەت چشتی بەیدن، لە سڵێمان چشتی بەیدن، لە یەکە چشتی بەید، لەوەکە چشتی بەید، یەک بوودە لات یەک چشت وەک دەفتەرێک، بوودە وەک دەفتەرێک پڕ لە وشەی. ئا. ئەڕای وە تویدن ئبداع بکەیدن و ڕاست. چشتی بشی ئەو مامۆستا زاهر وەی جۆر دیمن. ڕاست. خوب، مامۆستا ئیمە هایمە ڕووژەیلە محەڕەم و ئاشوورا نزیکەو بیوە. توێنی باس ڕامان بکەیدن، مەراسیم عەزاداری ئیمام حوسێن لە مەنەلی چوی بوی؟ مامۆستا، ئیمە ئەوسا ئیمە لە ئاوای بویمن. بەڵێ. یعنی، وەختی دی، مەتەلەن، عمرمان بویە 15 ساڵ لێوا. ئەی جوانەیل ئاوایلە گشت گردەو بویمن، ڕێک هەسە ڕا، ئیسە ڕا مەنفەدە چووگن. وەش، ڕێ هەنە عامە، مردم بەڵێ. گشت وەریەم. فە لەبان وە جەمەو بویمن، یەکی داشتیمن چی نەوحە ڕامان هاورد لە مەنەلی. بەڵێ. نەوحەی عەرەوی هاورد و لە مەنەلی لە خودا حفظی بکە، لە یەکێ ئەحمەد خانمە، خودا ڕەحمەت بکە، لە شاعر ئەحمەد عارفی ئەڕامان هاورد، فەیمەیشە لەورە وەرج لە ئەوە حفظی کردیمن، ئەمجا خوەنسیمە وە دەسە چکیمن ڕاکو، چیمن ڕا ئاوای پەتگەوکار. بەڵێ. پەتگەوکار جامعەتی بی، حسینیەک، سینیەت سەجاتای سەهەسێ، ماشاءالله، مەعمورە تعمیری کردن. ئا، حتا بەڵێ. شعرێکیش نویسامە، دامە ئستاد عەلی ئەسەدە، بەڵێ. شعری نویسا و ئەمە ئەم یاروک تەبەڕع کردنە گشتی، رەتب کردم شکل شعر. دەست خوش. وتانە هان ناو جامعەگە. دەست خوش. ساد عەلی هاوردێ خوەی رەتب کرد شعر نووسای. تا ئیسە هەسێ ها ناو. تا هەسێ ها ناو جامعەگە. دەست خوش. خو ناو منیش، ناو من و ساد عەلی نووسان سەقێ، عەلی ئەسەدە نووسان، عەلی ئەسەدە ماشاءالله معلم بی قەدیم. بەڵێ. ئمجا لە ئەوە مەسەلەن شەو هەفتم و هەیشتم و نوه و دە هاتیم را ناو شار. وە لە باوگەیلمانە و قەومەیلە و گشتی هاتیم را ناو شار. لە ناو شاریشە دەسە بوو. دەسە چی بوو؟ شکلە مسابقە بوو. بەڵێ. بێن مەسەلەن قەلەباڵی، بازار بووچک، هنی منی، کاپری، کاپری هەم داشتن، هەم حسێنیە داشتن و رە خویان شێخی لە نەجەف هاوردن ئەی 10 روژەگە ئەڕایان خوەنست. لە ناو منەلیش بوو، خودا رەحمەتیان بکە، ئاغا حەسەن بوو و ملا عەزیز بوو. ئەحمەد عارفی و ئەحمەد خانمە و یانە، یانە خویان هن نەوعە خوەنسن، بەڵێ. هن زەنجیر خوەنسن. بەڵێ. و ئیمەیشە وەلیانە یا سینە کوتایمن، یا ئێ عەڵەمێ دانە دەسمانە و عەڵەمەیشە خردیم ژنەیل ئمجا لە بانە ریاگە ژنەیل گشت نیشتون، ئێ عەڵەمە وە بانە کەپوڵ ژنەیلە بردیمێ، یانەیشە چە نانە ناوی، پیل نانە ناوی، تەبەرک. بەڵێ، یا مەسەلەن مەرادی داشت. بەڵێ. ئا. و بەڵێ. ئایم بی و خوەشی کرد، عەڵەمە ئەلگری. یان دۆری بەڵێ. 10، 20 فلس، 30 فلس، 40 فلس، کەفتە 50 فلس. بردیمێ را خاونە، مەسەلەن خاون مۆکبە. مۆکبە. خودا رەحمەت بکەی، ماڵی یاسین دەورەگە، یا لە حسینیاگە، یا لە ماڵ داود هەدیە هاشم لە بازار بووچک، فیلادە یانە خوەدە یا. یە هەدیە خوەدە، خوەد بوەێ. ئەوسا مامۆستا گشتی دڵ پاک بی. ڕاست. هنەتی نەوی وەڵا ما مۆکب کردم. ما توام سین ڕای مام حسێن بکوتم، من توام گشتی، یعنی، ڕا خودا، ڕا خودا و ڕا ئیمام حسێن. وە دڵ پاک، یەک تەماع پێ نیاش، بەس تەماع چە داشت؟ تەماع سەواب داشت. ئەیوە. ئەوە سەمجای شە هەرچە ڕای خودا بودن بینیدن یەنمو. ڕاست. بەڵێ. ما کان لله ینمو. فعلا. پا ئەوسا لێواوە. بەڵێ. مەنی مەسەلەن ڕوژێ دەهەمیشە شەو کەس نەخەفت. بەڵێ، یعنی، مەحیا بی. ئەی، مەحیا بی. مەحیا بی. و چشت نازاری بی، مامۆستا، ئەوسا، یعنی، ئەی 10 ڕوژاگە، ئەو حەتا 40 ڕوژ کەسی حەبی نەتەقان. دەمت خۆش. دەم و نەفەست خۆش، مامۆستا، ئیمە چیمە ناوبڕی و سە چێ وە وەل جەنابدا تەواو ئێ باس فرە فرە خوش کەیمن. مانێ محەڕەم هاتیە، مانێ ئەزای ئالێ ئەبا، ناڵێ ناو دڵ می بخە، و ناڵێ وایێ سەبا. تەماشاکەریل ئەزیز، لە شوونی ناوبڕە هاتیمە وەگەرد جەنابدانە و وەگەرد میوانە ئەزیزما مامۆستا زاهر ئەزیز. مامۆستا زاهر، باس وەلدا خوەشە. باس ڕوژەیل محەڕەم و ئاشورای مەنەلی خوەشترە. جەنابت یەکمین شعر دەربارەی ئەزاداری ئیمام حوسێن کەی نویسانی؟ وەڵا مامۆستا، کوردی ئیمە ئیسا دی دنیا کەمێ خاسەو بی ئەمان بی. ڕاس. ئەوسا نویسای من بەس وە داخەوە وەتمە بێ گشتی چ. تەلاف بی. نەمەن. تەلاف بی. بەس ئیسا، یعنی، لە 2005 وەرەیلا دەس کردم بنویسیمن. یعنی، مە حەتا عەرەویش نویسام. بەڵێ، زانم. من زانم جەنابت وە عەرەبی وە کوردی نویسی. عەرەبی نویسام، یعنی، وە پا چگم ڕا کەربەلا. لە چلم. وە پا چگم قەسیدەیش هەم ذکری کردم، ئەوسا لێ هەم لە قەناتە. یعنی، وە پا چگم وە تەنیا. فە قەسیدە خودا ڕەحمەت کەنە عەبدڕەزاق عەبدولواحد. ڕەحمەت خودا لێ. مە دووس قەسیدە، مە کەلم لە نییە مامۆستا، نێریدن، ئیمام حوسێن ئیمام ئینسانیەتە نێریدن. مسابقەی بی مکن لە قۆم وتن کام شاعر ئیسلام نییە ئەحسەن شعری نویساوە من ئیمام حسێن. فە ئختار کردن کی؟ عەبدڕەزاق عەبدولواحد. ڕەئی منیش وەی جورەسە، مامۆستا زاهر، باوەڕ کە یەکمترین یا جوانترین قەسیدە وە ئیمام حوسێن وەتێ عەبدڕەزاق وەتێ. عەبدڕەزاق، یعنی، قەسیدەگەی مە گوەل وە پا چگم، وەک وەل خۆما، قدمت إليك. بەڵێ. ئا، ئێ شعراگەیە، ها؟ هەنێ عەبدڕەزاق عەبدولواحد، ئەسیرەن حەسیرەن کەسیرەن ضەمی، قەسیدە، وەل خوما ڕەدێ کردم. فەلە مە وەرەقە و قەڵەما دایمەن خوەی دایمە شاعر و هافی دا ها دەزا. دایمەن تێ هەم خۆدێ هافی دا. ها وەرەقە و قەڵەما هافی. وەرەقە و قەڵەما فە منی لە ڕێ کردم لێوا. وتم سلام حسين، حسين السلام. الله. سلاما من محب مغرم، إليك أهفو بخطوي سراعا، لعلي أفديك دمي. لعلي أباري نجوما علون نضحن نجيعا للضيغم. وإني أواسيك بصوتي ويوم الرجاء بك أسلمي. فكنت حسينا وفي القلوب تغسل أجسادا من المأثم. الله. فمن لصبرك فديتك نفسي. یعنی قصيدەی دریژیگە، وە عەرەبی. دەم و نەفەست خوەش بودن مامۆستا، واقعاً فرە جوانە. مامۆستا، دەور شاعرەیل لە مەراسیم عەزاداری ئیمام حوسێن لە مەنەلی و لە باقی شارەیل. دەوری داشتن شاعرەیل. ئەوسا چشتی من بزانم هەر نەوحە خوەنەیل ناوێ مەشهوری. دی خەڵکی تەقریبەن فکر نەکردن کی ئی شعرە نویسالیە. فقط تەماشای مثل خانەقی وەتن مەلا قاسم، مەلا شەهاب. خب، ئەیانە خوەنستن، ڕاست یانە ئیسەیش ڕەوادی لای خوەم وەتنە نەوحە خوەنەیل. ئی نەوحە خوەنە خو شعر خوەن نەوی. شعر مامۆستا زاهرە، مامۆستا سالمە، ئەو شعرەی لە دیری من. چ شاعری معروفی ئەو وەختە و ئەڕای عەزاداری ئیمام حوسێن شعر نویسان؟ و خوەنیا لەبان، وە دەنگ مامۆستا نەوحەخوەنی. ئەوسا کەس نەخوەنست. کەس نەخوەنست. یعنی من چونە وە فکرم تێ ناو شار بیم من و لە دەی لە ئاوای بیم و ئیسا وەختێ بارمان کردن دی هەم لە ناو شار نیشتیم. ڕاست. کەس نەتوێنست بخوەنی. نا. یان تە وادێ سینە کوتی چواران دەرە قاپیا گرتنە نورم بزان کی وە زەبەر دێلا خوێ. ڕاست. تەمام؟ ڕاست. ناوی نووسانی ئەمە دەورەی قورئان داخل کردم لە منەلی لە 76. خۆ. قورئان بچاشیم مامۆستا کەمال، کەمال مەحموود یادی وە خێر. یادی وە خێر. دەرسماندا، مانگی دەرسماندا ئەمن هاتەوە تە باوگم وت بیلا دیرا حوسینیان نەچووک. نەچوو. یانە هەنن مراقبە هان ملیان وە حزب دعوە على اساس. بەڵێ. ئەخە مامۆستا، تەقریبەن بژیم ساڵ 76 دی قمێ زەواڵ، زاڵ حکومەت لەبان ملت بی. هەر کەسێ نووسا، ڕا خوەی نووسا. ڕاست. ئەگەر نووسایشە دایە یەک یارو ڕەوزە خوەنێک وە دزیەو دایە. ناوم نیار. نا. ئەو حەقێ چی، ناوی چی؟ بەس خوەی سوابی لای خودا هەر نووسیە. مامۆستا، ئیمە ڕا چە کەیمێ؟ ڕا مکەمێ وەڵا تا وەڵا بیشن فڵان. نا. والله العظيم ما، یعنی، بالنسبە ڕا شاعر، شاعر چشت گەورەگە تەرجمەی ئی دووسیە گشتی کێ ڕا شعرەگە. وە ڕاستی. مشکلە یەکی نییە لە شارە، وەڵا نشتیە چوار ڕۆژ نان بەش کرد و دوای پەنج ڕۆژ یا دەهەم خلاص بوو، لە فکرەو چوو. شعرەگە 100 ساڵ مینی، هەر مینی. ئەو نانە خواردێ خلاص بی، دوای چلم یا خلاص بی. بە شعرەگە چە هەمینی. ئەڵان شعرا دیری من وەرجە لە 200، 300، 400 ساڵ هەر ناویان مینی. هەر ناویان دائمەن هەر سەوزەو بوو ساڵ وە ساڵ مەردم هەر ڕەحمەت ڕایان کردکێ. واقعاً تەشبیه فرە جوانێگە مامۆستا ڕاستی وشیدن. ئەوە خوراکی کەید، ئیمە دەستخۆشی لێ کەیم وشیم خودا سواوی بنووسیدن. ئەوە چشتێک، هەر چشتێ ئەڕای ئیمام حسێن، ئەڕای عەزاداری ئیمام حسێن کەیم دەستخۆشی لێ کەیم و وشی من سواوی بنووسێ. وەلێ قەریحەی شاعرەیل و بەهرەی شاعرەیل هەر مینیدن. دەم و نەفەست خوەش بی. شاعر مامۆستا وە، یعنی وە ڕاسی، وە صدق. خۆ حتمەن. یعنی حتمەن. خوەت شعر نووسید. چۆ لە پیتیە؟ جەنابت هوکارە بی من. قەوڵای ڕای شو تاج بانە سەرە سەر سەلامەت بودن، مەمنون تەباهی مامۆستا. کە مەغدویش مامۆستا فەرهاد عزیز، وەتە زەکی. عزیز دڵمانی دەن. مامۆستا زاهر، مەزلومیەت ئیمام حسێن یا ستەمکاری ئیمام حسێن، چە هەستی دەیدە شاعرەیل کە جەنابی شاعریگی؟ چە ئی مەزلومیەتە دونیدە چە هەستی وەرگریدن لەلی؟ مامۆستا خوەت ئەگەر مەسەلەن شاعر تەفاعل وەل مەوزوعەگەیا کرد، ئبداع کرد. یعنی دووسی وە ڕاس چووە ناو دڵ ئایم. ڕاس. فکری کەید. ڕاس. ڕاس. یعنی ئبداع کەید وە شعرە. فە مصیبەی ئیمام حسێن شتە کەمی نییە. حتمەن. تا ئەڵان ئیشی مش مەلاین وە ملی نووسانە تا ئیسە و هما ئەو حەق حەقیقیە نیانە هنێ ئیمام حسێن. ئەوە ئەو پرسیارگەی تر بوو، جەنابت جواب دای وەرجە پرسیار بکەم. شاعرەیل حەق ئیمام حسێن دانە؟ یعنی، من ئیشم هەرچی بنووسید. نیان. کەمەوە پێ. هە کەمەوە پێ. یعنی، چ شتێک هەنی نییە. ئاسانی نییە مصیبە ئیمام حسێن. حتما. یەکی لێوا و بام بکوشێ و مناڵی و ژنی و زەینەب چەوە پێ هات، خانەوادەیان چەوە پێ هات. مامۆستا زاهر شاعر پڕ هەست ئەزیزمان. لێ سەبارەت چەوە کوردی نووسایدە؟ شعر عەرەبی ژنەفتی من فرە خۆشی. والله مامۆستا، الحمدلله نووسامە. من زانم فرە نووسایدە. وەلی توای چشتی بژەفیم لەوە. یا، شعری نووسامە و این بەیاش نووسیە سەیش. بەیراغ حەق. بەڵێ. بەیراغ حەق و جەلال، شاه ئازارم تنی، مەرهەم جەرگ خوینینم هەر ئومیدوارم تنی، شاهد و زوڵم و ئەسیری کوڕ شاهانم تنی. جڵەو ڕکاوی نەگرن، یە هات کوڕ حەیدەرە، برقەی شمشیر و ئاسمان باکی نیەکەی ئەی لەشکەرە. برقەی شمشیر و ئاسمان باکی نیەکەی ئەی لەشکەرە، ئوردی زاڵم سەف وە سەف ئویشید ڕووژ مەحشەرە، سەف دانە دڵ پڕ لە غەزەب. الله. سەف دانە دڵ پڕ لە غەزەب، ناسنەی کوڕ پەیغەمبەرە، چڕی وە دەنگ و بەرز و بەرز، دووزەخ لە زللەت کەمتەرە. فریاد دا، ئەی مەردمەیل، ئازاد بوون لەی ڕیشەڕە، نەچن لە شوون بیهوودە، خوەی لە خودا بیخەوەرە. الله. وەڕاسی. من ڕا دینم گیانم فداس، ناوم لە گشت دڵ غەمبەرە. عەباس خوڕیا لە ئەوان، قاڕەی سەیفم دڵبەرە. خوەم قاسووی ڕی خودا، خوەم قاسووی ڕی خودا، باوگم ساقی کەوسەرە. بەیراغ حەقە بەرزەو کەم، تا هووش ها لە ئەی سەرە. بەیراغ حەقە بەرزەو کەم، تا هووش ها لە ئەی سەرە. عەلی ئەکبەر ناوجوان، زوان و قسیەی گەوهەرە، قاسم و خنیە و خوین خوەی، ئاگر لە ناو دڵ مادەرە. ئابس لە ڕی یار خودا، ئابس لە بەڵێ، ئەسحاب، بەڵێ، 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 ئەسحاب ئیمام حسێن. ئابس لە ڕی یار خودا شیر و لە پشت سەنگەرە، زەینەب لە ناو خەیمگا. زەینەب لە ناو خەیمگا هاوار کرد، جەنەت خەڵات سابرە. ئەی کار سات کەربەلا، واروی خوین و گریا خوەرە. 72 شیر و جوان قوربانی ڕی پەیغەمبەرە، جەم مەردم زاڵم شکان لە لای خودا دلاوەرە، جەم مەردم زاڵم شکان لە ڕی خودا دلاوەرە. دەم و نەفەست هەر بمینێ، سواز بنویسێ. مدوار ما دڵ دام بوون. باوەڕ بکە مامۆستا زاهر، ت خوەنید و زانم کێ ڕەسیدە کوتاییەگێ، چونکە ژنەفتمەسێ، بەس حەز دام و خۆم وتم، کاشکا تەواو نەکێ، کاش تەواو نەکێ، هەر چونکە فرە جوان نویسانیدە، دەم و نەفەست هەر خوەش بوودن. فرە مەواقف لێ شعرە وەتیدن، مامۆستا زاهر. کام مەوقف لە مامۆستا زاهر فرە تەئسیر داشتە ڕووژ کەربەلا، یا ڕووژەیل کەربەلا؟ خوێ باوەڕ بکە، جەنگەگە هەر ڕووژیگ بی. ئەو ڕووژە کام مەوقف فرە فرە تەئسیر لە مامۆستا زاهر دا؟ ئەڕای چەیشن مامۆستا وە هەست شاعری باسی ئەڕام بکەیدن. مەوقف زەینەب بی، مەوقف قاسم بی، والله کامی مامۆستا، لەیانە بی؟ و چشت فرەیگیش ئەڕای بەرنامەگەمان نەمەنیە، وە کوتایی بە ئەوە ڕەوە مامۆستا، بیشتر. مەواقفیان فرەست. بەڵێ. کامیان بشید مەواقفی دڵ ئایم سزنێگ. ئەوە. مەواقف عەلی ئەکبەر. الله. و لەوەر چەو باوگی. یا مەوقف عەباس. خدا مساعدەی دڵ ئیمام حسین بکەی. ئیمام حسین چووگە ملی. یا مەواقف زەینەب گوسی کەس نەمەندی. کەس نەمەند. و لێرە ئیمام زین العابدین کافتگە خلاص کردگە. یعنی فکری ها لە ئەوانە گشتی لە خوین خەڵتیانە، ها؟ یا فکری ها لە نان زین العابدین بکوشن. الله. مناڵەیل. یعنی مناڵ ئیمە لە ماڵ مەختەنە وەختی چیزی لاسام حاڵی شد تێدە یعنی سەنا. مناڵەیل چەوە پێیان تیەک. ڕاستی وەک من چوو یانەگە لەوەر چەویان باوگ و ماموو و برا و قەومەیل و گشتی لەوەر چەویان کوشیەک. خدا مساعدەی دڵ ئیمام یعنی حسین بکەیدن. سلام الله لە ئەخیریشەو خدا مساعدەی دڵ سەیدە زەینەب بکەیدن و یعنی تا هەر شعری بخوان، ناو کی هاناوی؟ ناو زەینەب هاناوی. حتماً. گشتی یعنی ماسی و ئەو مان سەر زەینەب هات. من سەر زەینەب. سلام الله لە گیانی پاکی گشتیان. گشتیان. ئا والله. مامۆستا، ئیمە فرە وەختەمان کەمەنێ وە داخەوە، باسکردن وەل جەنابدا لەلی تیر نیە خوریەێدن. خوەش بوید، مەمنون. لە ئاخر شتەو توای چتی بیشی، چە توای بیشیدن؟ مە فرە فرە مەمنون جەنابدم کە ئەی دەرفەتە دایت پیمان و ئەی بەشداری جوانە کردی. والله مامۆستا، مە ئیمە کەربەلا یعنی شکڵی وشی بسماری کوتیاسە ناو دڵمان. دائما ئەی بسمارە هەدێگە لی تا غەر فکر چە بکەیم، فکر ئیمام حسین بکەیم. فکر ئەولاد ئیمام حسین بکەیم. فکر یانەگە برادر یانە وەل ئیمام حسین فکر ئەهل بیت بکەیم. تا رجا کەیم لە خودا سبحانه و تعالی أنه ئیمە بنێگەمان لە جملەی بی فەتەیلگە وەل ئیمام حسین ئابیومن. ئیلاهی ئامین. ئیلاهی ئامین. مامۆستا، دەستخوەشی لە جەنابت کەم. ئمشەو و با بیشم ئمڕوو ڕووشنمان کردید، شەو خسیە بانە چیرۆکەیلە پڕ هەست و پڕ لە حزن بردیەمان وە ڕاسی ئەڕای ئەجوا کەربەلا. دەم و نەفەس خوەش و هەر بمینیدن ئەڕای بەشداری ترەک. فرە فرە مەمنون جەنابی. خدا خوشدان بکە، خدا حفظدان بکە و ان شاء الله دائما پایدان بەرز بوو. خدا لە گونای ئیوە و گونای ئیمەیش عەف بکە را خاطر ئیمام حسین و ئەجمعین. تەماشاکەرەیل ئەزیز، وەی شێوە ڕەسیمنە کوتایی بەرنامەی ئمڕوومان. ئمێدەوارم دڵ ئیوەیل ئەزیز، وە دڵ ئیوەیل ئەزیز بی. تا بەرنامەی ترەک وە خودا سپارمەدان. برادان فەرهاد زەنگەنە. مانگ محرم هاتیە، مانگ عزای